En esta ocasión visité a don Aurelio López de Coicoyán de las Flores, Oaxaca, uno de los panaderos con más de 40 años de experiencia. Y nos cuenta que prepara más de 5,000 panes para esta temporada de Día de Muertos. Y él reparte en la región Mixteca Baja de Oaxaca y así como la región de la Montaña de Guerrero. Pues acompáñame a ver su trayectoria y cómo es que él prepara sus panes en esta temporada. kuvi sakuentoku. Kiyu ntau numi yoxi kaviu xiu. Satumiu numiu suku xikao xiu. Ikivi ixayu nuna veku. Kuni sendo, kuni yuna ndayu xia. Kuni yuña koi xiu. Saa tuku kua'i tu Ntioxi nuu na ñuu Lomas Xoya. Yo na, yo na paisano. Yo na sani Nueva York. Yo na norte. Yo na kuni encargo. Taka unxe. Tanda yo xitava algo, sata paisano. So ati ya kuina va, so regalo va. So yo panadero criollo. So panadero inka na kachi. Yoo nta hora tiempo kuni na kasa ofrecer na pan. Calle 5 de Mayo, número 4. Xavi miun kixaun, kixaun grabado. Xa'a ya na koo inka xiyo Nueva York, Estados Unidos. Ntikui parte México, ntikui Acapulco, ntikui na ko ntia. Yo na kuni ki xita va, ña torta, ña pan huevo, ña muerto, ña. Vichi na kasa conocer na ña. Xavi nto. Inka vara kuni kachiu. Takua ntixe yuvi nuvi yutuviyu. Kuni kayu ni kau saxiyu. Kusi kavi ni yuxayu kayu xau. Kayu xau, kantau xeyu ra ntavi. Soba kai kau xiyu. Saludo para la familia Mendoza de Coicoyán de las Flores, allá para el amigo Audencio Mendoza, que radica en los Estados Unidos. Yau yuxa ña kunde. Yau yuxa vama. O ña yo ña kilo. Ajá, ña yo ña kilo. Corriente va yo. Órale. Xinaa vao kachuni. Naa kichiñu, naa kichiñu chi. Takixa ra ña tachava takixa na kachiñu. Vaa xixa, viti chi tontosi ña. Vaa xixa, no. Ajá. Vaa xixa. Chi su taka kichiñu chi tiempo kichiñu ra. Xa kii tu ntaa mi xia xa vaa tavi va, vaa ntikui va. Ni uvi yoo, uni yoo na kua chi kuntoa. Kuntoa sa. Kuntoa ni na chikaa yo na kua nteto kua yo. Ni ntoa ña kasu, xinto ni kua ni xini ni ntoa ra nte. Ni yo ra na kua yo ra nta kuiya va kua yo. Nta kuiya va kua yo na chikaya iin bolsa uta ka mia ra. Iña kua ke lo tikusi mia ta ka kua sa. Iña xita ntoso ni nintoa kara. Xini nta kua xita ka ve kantia ka xita ka ra. Iin bolsa va kinti ta xini a nta iin regalo taxi ni nta va na ka nti sa ra na ntoso ni xia ra. Sa ni yu ko ka. Sa nti ya si yu sa ka cha sa nti ya. Na ya kua ta ka yo ka chi xina ra. Xininu kua kachi. Sa tii ntia ra xita vaa torta va kuani. Órale. Ta ku kixaon taa yo xita taa ña yo. Ña xa ñuu ninu yo kua taa yo. Xi chocolate taa yo. Ajá. Kua. Kua ña su na kachi su yo ntasa su tanua. Tanua. Tanua chi yo ko kixa aguantar. Tanua. Sa kuvi va sa vaa yo iin uvia. Chi koni ti taja kuun xii. Ña kuun taka. Ajá, ña tatuun ña xa ntuki aparte 15 ña ntuki ra aparte ña ka. Ajá. Ajá. Vaa va na kunio chi kasa lucha xia ra kunio ma. Iin modo ka na chaya xia. Vaa va tu na kuaya vali tu ma. No, vaa kua vali sa. Mani ña santo vali. Ajá, vaa o ña xa vali ña kua ña cuarto ma. No. Sa ña kua ña socha ma. Ajá, kua ña. Tano kan. Kii pan kuxio. Uva. Ña yo'o kio, ña yo'o kio, ña ya ndai kuni mi. Uva. Uva, tata. Tia yo'o kuxio ña ka nte. Ña ka ña ko ña nto ni kachi ko relleno. Tixia vaxi ña ara vaxi tu ña sartén. Ta ña va kua ntukuna norte ma. Kua ntukuna. Kua ntukuna ña. Chika pere vara ki inka toka ka kuxio kuna. Uva. Sa ña ko ña kachi un va'e nti vixi nti ve ña vaa xixi nti ve. Chi yo pan itia. Ajá, va'e na. Iya, pan iya. Iya, loo yo. Iya, iya. Xixi ta vaa ntakiura. Vaa chi saa ntatuu chi ra, ra kantixia ka ra yo. Ko kichiñu tu'ui. Ajá, tu'u ra, vaa tu'u ra ma. Chiña ka, ta na xia xii ra ko, ya santa ra ko. Vaa ki ta ni xii ni sia ti ta xia ka xia ka. Ni trato ka ma. Ni trato ka. Ta na ña'a ra, hijo, xa kachi xina va. Ña'a kachi na, ta mientras na tu kue. Na kantixia ra, so va iin tutu loo kachi ra va, o, ne chika sa tutu ni ka mi chi ra. Es que está muy reducido la calle, está lleno la plaza. Peor mañana, ya no puede entrar. Mañana va a venir gente. Mañana va a venir más. Aquí contando que van a meter. Ah, pero vaya usted aquí cerca, pues van a poner carro. Nosotros la vamos a cargar hasta allá. Kayu sata, kayu sata. Kue, nikudichi na, kue, kuntu kuxo, hijo. Ana chiñua. Ana kua sa. Chua ayu ema. Chua ande mia tu. Chua ande duku et dodo em. Uxa ya. Uxa, uxa va maka. Oko. Sar bor kama. Vachina ñai. Sa dai lo ñara, tan sa tan, na tan dura sa tan shir kun. Ah, va. Bueno. Chiñu, chiñu ntosoyo chi saa ka nta tii chocolate ra, yaka tii yuxayo, yaka kua ntosoa nua. Enfrente, ferretería. Eso. Hermano, última. Sí, son hermanos. ¿Ah, sí? Son hermanos ellos. Los de la ferretería. La ferretería, güey. Ajá, claro, hermano. ¿Cómo? Kaya, kaya ya chi ya ñu'a. Iya, tikuii yo. Xiña ka su xia kua. Nawa. Tava ya, tava ya nu charola ka nu yo ma ya ya pa yo. Ya. Chi nta te ndi vi nu kua chi xia sa ma tava ko ka nu na ka na va yo. Ya, bendito ña. Ta ya iin suerte ka chi ya xini ni sa. Para la venta, para algo sirve, kutu ña. Kali ochi shaya nanda. Shaya nanda. Shaya nanda. Pinche Lolo, güey, ya vi. Está loco Lolo, se sentó a la orilla de la torta y gusano y gusano está sacando. Señor, con el mayor. En la calle, ¿no? Te acerca la carne, vos. ¿Viste lo que va tú? Ya lo logra. No va a alcanzar, esta manita te va a tragar, güey. ¿El que te tragaste, va? Así va, era. Una manita, era. De volada te cago, güey. Fecha, ¿no? Ah, fecha, ¿no? Esta es la fecha que murió. Ajá, la fecha, ¿no? Ajá. Ya. La 20 dice. No, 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 no. Vale, tendrá que tomar, no, no. No, no, son 20. Vete y cómprate uno para ti nomás. ¿Sí o no? ¿Sí o no? Te va a echar para atrás. No te vayas para atrás. ¿No para adelante? No. Es un ratito. Bueno, o sea, yo lo hago, yo lo hago también, nomás que no tengo tiempo. Kui manchi no suerte. Oye, maldito. Así bien chingón, güey. Si lo subes para arriba, así te bajas para abajo. Sí, güey. Yo ando en norte. Yo'o na kuni iin encargo. Ta ka'a unche. Tanda yo'o xava kuu xata paisano. Xava kia kuina va, xo'o regalo va. Xo'o yo'o panadero criollo. So panadero inka na kacho. Yo'o nta hora tiempo kuni na kasa ofrecer na pan. Calle 5 de Mayo, número 4. Xavi miun ki xaun ki xaun grabau. Xa ya'a ya na kuaa inka xio Nueva York, Estados Unidos. Ntikui parte México, ntikui Acapulco, ntikui na kuun ntia. Yo na kuni ki xitava, iya torta, iya pan, huevo, iya muerto, iya. Vichi na kasa conocer na ya. Xavi nto. Anda tixante.